Cosa mangiare? Sta attento, qui ci sono per terra. Devo finire di cogliere quelle. Però vieni. Quella via lì. Cià. Cià.